Tapare, kalore. Mai suni pause bui ni be. Purul Akutpa Baptist Church, mai be. Mai su thosu ni pause ni be. Mai hai to hai, ito guest house ro sulu mi he. Siko 2026 hi Platinum Jubilee ko lai to budget daoli dura. Siteni, mai to hai, yo pa su lai, ka lai mai ni, i hai yo pule, ju, mi ka da lai mai, po mai pui na, pui mai hu ra mai lai. Siteni, yo, i da wei, ho da su lai. Teni, ma li ni to pele po su lai. Vidai. Like and subscribe. Sho ni jo ba su lai. Jo, tho jo ba ra ke le lo za. Joseph jo ba ra ke su lai, ha ta ku la bu la ka lai. Ni hai ni, sho la ba mo de ka ni. Ana sa fi, mo dia ku ka ju de mo measurement ko recording khai ko, jo pa la che ne. Ka ju. Ka ju. Height 5.7. Size medium. Pose ni kinya ko. Quality ni fresh. Ju lai ko, wei shu mo re. Wei shi total hai. Mai po lu ni da pa lai ja. Mu zeni. Starting price zeni. 350 hana bai. Sa, hao da bai mo. Mo. Hao da bai le. Joseph. Di ba fini. Zidokani naka so biju. Yo ba so le. Sana kai se rai ngu one. Hola me ni sana kai se rai ngu one. Hara dara ka chi ji ma le. Kare ro bira. Ni na ki do. Hello, zo ki kare ro bira. Kai se rai ngu. Kai se rai ngu one. Kai se rai ngu one. Kai dai one. Kai dai tu na mai bira. Kai lo kai ma. Kai dai one. Kai dai rai ngu. Kai dai rai ngu one. Ha? Kai dai rai chu. Kai dai rai chu one. Kai dai rai chu li. Sa shu ra kai dai rai chu li one. Sa shu ri hai. 5.7 ye. 5.7 mai dai li kai dai rai chu one. Fresh ye, fresh ye. Fresh ye kai dai rai chu one. Sa, oh. Thili kite pe yu ha ka mo. Ho ho ni. Pe ne ni kyo political ji. Shanti li one, Shanti li two, Shanti li three. Pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede. Taba pwede, pwede, taba pwede. Pwede, taba pwede. Pwede, taba pwede. Bese ko taba pwede ko. Bese, hila na jile. Ina bese, hila na jile. Alo sine hata babe. Ito wele le, ngolo re Shanti li. Ito wele Shanti li, hai Shanti li ba le ne. So, hello pai question ali no sula na. Ne, baisu wani, mahana so sure. Baisu wani, mahana to shone ne, hello ge. Mai de ni ko shone. Ngobina ga nyokere. Sani ya chebere. Ji paoza le choga moye. Hana kare ira bure. Iza sut lo mo hije. Kare bure ni sa sut le ti chone. Ha jo yo. Oh, dei pho mai Jisu nya ve za ha ji nya ve che ho na. Ha ji nya ma a li ngao za, khe Pajung ba ha za. Sana dai jeng ho salo jira ha. Ya lo sa shora asa. Pu kare biu wani hora. Kale, kale. Ne hana sabu ta bole. Serial number 2. So sama ju basu le. Papa lap le dolu ka le la. Height 5.82. 82. 5.82. Size extra small. Extra small se. Dai wo me. Better than go. Quality sunscreen. Age. Pokai po rai ne ko. 54. Sa. Hana hai mi piu lo he de se tu sa. Pai ki khe ba ni ito pai ki khe ma mi piu khe la. Ito mi vei jo se ti cho ya hana hai. Sa kya starting kya tho le de. Hana, kai ngau ta le. Kai ngau ma. Summer extra small size. Sana kai ngau one. Sana kai ngau one. Kai li sang ngau one. Tata ko ma shanti pi da bre. Tata ko ma shanti pi da bre. Shanti li one. Ito mi kha ko sun se. Shanti li one. Thi hai one. Thi hai one. Thi hai, thi hai. Hana hai pu vat tat le se se. 2500 one. 2500 one. Hana ra fresh e. Summer fresh ra, sana 2000 one. Sana 2000 one. 3000 one. 3000 one. 5000 Itong chojo kala kere. 5000 one. Pulo no, ne kia pulo dia, ne lo no. Kia pulo dia je. 5300. 5300. 5300. 5300. 5300 thui, thui. Dele, lulu. Hello. Pa pu bele kale. Ta ko ti ta pa pu no ma. Pulo no ra ko sure hana service pura. Lie pa mo. Size extra lo ni small pu go dana sumu ma na di chua. Keve, te pu asa lo wo ani, 5000 pu ma na ma. 5300. 5300. Pa pu lo bele. Okay, sa hana we in pong le. Le, shi bi, nge lo no ai pa. Hana le sing ipu ba di ni. Pao kai wa ni. Ju mai ki mai pa po mo nge lo no sai ko pe su la. Nge lo no ve reason zo. Dai so ni sa mo po mo sho lo ge de. Po sho wa ta mai pi po ma ko ji do ni. Sa mo sho ni ai request kai wa de ni. Hana te pe su la. Ka le. Next. Billy. Billy. Papa pulukau la. Size 8.2. Bila jita me. Size, height 8.2. Height ni 8.2 ko. Height 8.2. Size large. Size large. Quality. Fair and Lovely. Tewoma. Okay. Starting. Worship, total sü kushi ke hana we hai. 600 hini tala. 600 mo. Okay. Living. Age 14 years. 14 years. Poki daidu paduma ali. Ju basula. Sana. Hana we 600. 600 one, 14 years old madali, sana 600 one. 600, 600, 600 one. 600, 600, 600 one. 600, 600, 600 one. 700 one. 700 one. Huh? 1000 one, 1000 one, 1100 one, 1100 one, 1500 one, 1500 one, 1500 two, 1500 three. Hada ma chapo hana runi hana. Ne daiso wani, poki daidu paju, mahana, kena kena, daiso ndo pasyo ne, ne polo ge, masuni, hakini de, tonga bol kala. Matsü soni, ipu tsü pani, pu na je hai. Acha dulere. Kasura satara dulere. Ana asai se dini chora. Supui ni, ana mesa kosha sule. Kalo ne pu tawale. Yo baji, last pi yo basole. Peter tago pulkalla. Another chase, you know, the goalkeeper chase, yeah. Height 5.2. 5.2. Beauty, Yushi Kapu. Yushi Kapu. Score 72. 72. Quality, whiskey mixed with rum. Ana we mite la. Jabi ki to ni. Mite kala jini chuju bi hana. Poni ju kui ki le po rai no. Daiku mai ni tsaka ba. Ju hai po rai ne hai ko ba re. Sene ju hana we starting hai sala 2000 ni ho da sula. Sa 2000. Oh. Po rai ne hai ko pa ju na ma ti li ju ba sula. Sana 2000 one. 72 years old boy dali, sana 2000 one, sana 2000 one, sa 3000 one, sa 3000 one, 3500 one, 3500 one. क्या हो गया? 4000 one, 4000 one, 10000 one, 30000 one, 30000 one, 30000 two, 50000 one, 50000 one, 60000 one, 60000 two, 70000 one, 80000 one, 80000 one, 100000 one, 100000 one, lakh li shangu one, lakh li shangu one. क्या हो गया? 150000 one. 160000 one. 160000 two. Lakh li thira chilo. Lakh li thira ke one. Lakh li. Ha? 200000 one. 200000 two. 200000 three. Peso samu to bubu kala. Ne haina daisü wani, dopashoni 200000 bui bulo ge, mai sun pa bul kala. Ye haina dopasho jüzü, ne taon le pa ro ma. Church mai, mai kisu yo ha shan tu shobere jira ma. Teki shoko shana 200000 san poi mo ka kha ne to lebu to mila len joro. Ini to paka yo ha acha nya le re. Acha nya le wani haina. Kini re, dai ti pa ra ra te. Ki mai so ma la pa ko, rao ti ra ma. Ye ha ma la ni pa la ti ko, te ti pa, te ta sa hol bai ge ma. Acha i sa ta mo me ma nya le ge ma. Yo haina ni i pu wa sere, ti ko haina. Sani i talo se, di wani i tsapa shon la, shang la, hai poi re. Sapo ko bul kala. Dite ko hun dan sa ta bule cho. Mai su, kalo e, i ta we haina pa bira near ki ko so bes la i ta so chi ju adjustable ma ta we. Near ki ko so la, near ki a mai daole, hara so la, auction so pa ka mo ni, near ki lo ze, hoshi ko la, mai ni pa hoshi ko ta la, near ki la. Kalo e i ta so la an ka be.